Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Rohingya Islamic Relay channel ore onora subscribe goro, like goro, share goro. Kiyólla hoile channel ibár mazé fottí din Kuranor torjoma uçíbo. Toi añárar zubanor mazé Kuranor torjoma uçíbo hoile beci ekkán faidar ham. Añára yar age añárar zubanor mazé Kuranor torjoma guñçá no fúni, YouTube, fónor mikká, mani netor mazé fúna no za. Taziya uggwá channel netor mazé fottí din lot fa zaibo. Toi acá gorí onora zeddur faro eddur channel ibáre subscribe goriba, share goriba, like goriba. Assalamu alaikum warahmatulláhi وبركاته. من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. وإن كنتم في ريب مما نزلنا على عبدنا فأتوا بسورة من مثله وادعوا شهداءكم من دون الله إن كنتم صادقين. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا فاتقوا النار التي وقودها الناس والحجارة أعدت للكافرين. صدق الله العظيم. Añára yar agottún zedún niki Sura Bakarar ayat ókkol fori aiccí, ere kamiyabi maincór boyan óiye cúruttún, yar bade zaiyóre nakam maincór boyan solat asé. Yáni kafer ókkol, zinor niki dor laga de no laga barabar za. Yián tóu óite cúru óiyore kafer ókkol, munafek ókkolor boyan bazi cúru óiye. Yián tak ke ítarar mesal diya cúru óiye. Ki hoiyóre ítarar mesal óiye de, o mesal, zen niki uin dóñraiyé, sairó dhak rocón óiye deká zar. Acánok mazé uin giyé goi, nifi giyé goi, tóile ítara andarar mazé fori giyé goi, tóile aró ki hoiyé, ítara no deké. Yáni, zettót mazé niki Hozróte Abdullah bin Masud rodiyallahu taala anhu ar oinno oinno sáhaba ókkolór, mani ki hoó, e ayat inor motlob endilla boyan goijjé de, zettót mazé Modina Córif Allar nobi tacríf loiyóre aiccíl, kessú manúic musólman óiye, lékin zoldi ítara ki óigiyoi de, munafek óigiyoi. Toi étolla ki hoiyé, oin far fóti rocán óiye, rocán óar fóti, rocán gán zettót mazé giyé goi for, toi ítarar mazé ki óigiyoi de, andárot fori giyoi. Hédayot fonor bade andáror mazé fori giyoi. Ítara hédayot faiyé, hédayotor mogor gumrahi loiyóre besakina goijjé. Tóile ítarar hotá ókkol solat asé. Aró hoddúr hondilla ítarar mesal óiye de ondilla, zen niki ítarar uore for aile ítara ki ói zagói, solafira goré. For gán zaile goi ítarar motto hára ói zagói, dhore. Yáni, ítara hédayot dekér, sinér, mogor cókkot foriyóre ítara ki óigiyoi de, mani ki, hédayot dekíyore solasol goré, hédayotor peiroi goittó sa, cók galeb ziyánor duara ítara ódede zoldi, ódede ki ói zagói, andáror mazé fori zagói, gobrahát loiyóre ítara tái zagói. Yar bade hoddúr hondilla, Alla saáddo óite gile ítarar fúnar edde kiyór dekár madda yó loi zagói fare. Kiyólla ítara gunga, bade ki hoó, nafang, buk ar andá buli hoiyé. Zen ki لهم قلوب لا يفقهون بها, kolob tákanor bade yó no buzé. أعين لا يبصرون بها, suk tákanor bade no deké. آذان لا يسمعون بها, han táki bade no fúne. Yar bade zaiyóre aijjar ayat cúru ódde hanottún munafik ókkolóre Allah taalaye ki gorér? Munafik óite loiyóre tamam insanóre, ére munafik goillé insanór bútore, tóile íinoré ki gorér? Allah taala dawot der insan ókkolóre. Ken hoiyóre? يا أيها الناس اعبدوا ربكم الذي خلقكم والذين من قبلكم لعلكم تتقون. Ó manúic ókkol, tuáñra nizor Robor ebadot goró, yáni Allar ebadot goró. الذي خلقكم والذين من قبلكم, ze Allaye niki tuáñráre ar tuáñrár agor manúic bekkúnoré foida goijjé. لعلكم تتقون, táke tuáñra dhoróiya bono. Yáni yián óiye de tuáñrár basibór rasta, ki gorón? Allar ebadot gorón. Yián óiye de basibór rasta, ar noóile basibór honó ufái nái. الذي جعل لكم الأرض فراشا والسماء بناء. Ó Allah, ze Allaye niki tuáñrálla buli zominoré bisána banaiyé, ar asmanoré sal banaiyé. وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم. Ar ze Allaye niki asmanottún faní felaiyé, ze fanír duara tuáñrálla buli fol furutoré rizik banaiyé. Tóile tuáñra Allar sáte córik nogoijjó. Age zaiyóre ki hoór? فلا تجعلوا لله. Tóile tuáñra Allar sáte córik nogoijjó. Ene, فلا تجعلوا لله أندادا وأنتم تعلمون. Ze hálotor mazé tuáñra zano, yáni tuáñra zananor bawujud yó Allar fúañti ar uggúa Allah córik nogoijjó, yáni córik nogoijjó. وإن كنتم في ريب مما نزلنا. Ar zodi tuáñrattún cók ódde ói tákile, ó sis or uore, ze sis niki añí añár bondar uore nazil goijjí. فأتوا بسورة من مثله. Tuáñrattún cók ódde ói tákile añár bondar uore añí nazil goijjí de yiánot mazé, tóile tuáñra eén uggúa sura pec goró, banai anó, من مثله, ze sura wá e Kuranor dóilla. وادعوا شهداءكم من دون الله. Tuáñra tuáñrár modotgar ókkol bekkúnoré dhakó Allar elawa, إن كنتم صادقين. Tuáñra zodi se hása ódde ói tákile, yáni tuáñra hása ódde ói tákile, tuáñrár modotgar ókkol bekkúnoré dhakiyóre Allar elawa Kuranor dóilla uggúa sura banai anó se. Yián óiye de Allah taalaye challenj goijjé de, Kuranor mazé cók ódde ói tákile. Yáni Kuran hása de yiánor ekkán beci mozbut dolil. فإن لم تفعلوا ولن تفعلوا. Ar tuáñra no faró. Tuáñra zodi se فإن لم تفعلوا, agar tuáñra eén no goró de óile, ولن تفعلوا, tuáñra hargiz no faribá. Tuáñra hargiz no faribá. Yián dusra challenj, dusra ekkán challenj. Tuáñra eén gorí no faró de óile buzí lo de ki tuáñra hargiz no faribá de, na tuáñra komzur. فاتقوا النار التي, tóile tuáñra ó oinoré dhoró, التي وقودها الناس, ze oinor dar uggúa insán, والحجارة, ar fattór. أعدت للكافرين, ze oin niki kaferólla buli yóre toiyar gorá giyé. Yáni munafik ókkolóre hoódde, tuáñra zikká goríba goró, tuáñrálla buli yóre basibór rasta ekkán, yián óiye de ki Allaré dhoró, Allar ebadot goró. Ene, ó Allah, ze Allaye niki tuáñrálla buli yóre zominoré bisána banaiyé, asmanoré sal banaiyé. Asmanottún zot diyóre tuáñráre fosol ókkol, yáni kétxala ókkol toiyar gorí de, rizikor hátir. Ar tuáñra Allar sáte córik nogoijjó, tuáñra zani fúniyóre. Ar tuáñrattú zodi se Allaye nazil gorédde e Kuranor mazé cók ódde ói tákile, tóile tuáñra yó uggúa mane ki goró, Kuranor sura dhigla uggúa banaiyóre anó. Allar elawa tuáñrár modotgar bekkúnoré dhaki soó mone hoilé, tuáñra zodi se hása ódde ói tákile. Ar tuáñra eén no goró de óile, tuáñra hargiz goríyo no faribá. Tóile tuáñra dhoró ó oinoré. Yáni jahannamottún basibálla kucíc goró tuáñra, ze jahannam fattóroddé insán loire foraiyé óibo, ze jahannam niki e cóitanolla, e kaferolla buliyóre toiyar gorá giyé. صدق الله العظيم. Allah taalaye hása. Ónora zeddúr fare heddúr Rohingya Islamic Relay channel libáre subscribe goró, like goró, share goró, táke Kuranor mahólor modé beggúlun aiyóre zomit fare fán, cíki fare fán, amól gorit fare fán.